Apa? Ada salsa? Ada minum tadi salsa? Apa itu, Dad? Mangkatai ma hita, Amangboru. Di mana dapat salsa dari? Dison nunga ipatupa hami songon pinggan na hot, hot di hundulanna. Songon na tua-tua dohonon nami. Molo pe na angka na hurang, angka na uli na denggan, masilobian ma hita tu joloan on. Tu Amangboru, hamu do nian pasahaton on, pasahaton on tu ahu. Alai molo tingki on, ahu ma pasahaton on tu hamuna. Ala na marbalik do ka portibi. Iya, na uli, Amang, na uli. Dia masih main sahur. Gabe ma jala horas, huhatahon ma di Amangboru. Na uli, na uli, Amang. Pinggan na ipasahatmuna tu hami. Gabe ma jala horas, asa mangkatahon hita mangalualu tu Amanta Debata. Dison dipatupa songon raja ni amangborunta, songon pinggan na hot di hundulanna. Dohot parbue pir, asa songon ninna tua-tua ma ninna dohonon nami. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Ima tutu. Pir ma tondimuna, Amangboru, saluhutna, luju-luju ma angka pangomoan. Dison dipasahat hamu muse songon demban tiar. Asa tiar ma ninna dalanta hu jehe, tiar ma dalanta hu julu. Dison muse dipasahat hamu songon ringgit sitio soara. Asa tio-tio angka partinangianta tu joloan on. Dipasahat hamu songon, dison muse songon tanggo-tanggo na bolon. Tanggo-tanggo na bolon. Artina, molo tanggo-tanggo na bolon on, Amangboru, sai tanggo do angka parmamilihon tu joloan on. Dipasahat hamu ma dison songon sahat ni jombut. Molo sahat ni jombut on, Amangboru, joker do, boi jadi hela. Dohonon nami songon na tua-tua. Asa sahat ma ninna solu, sahat tu bontean. Nunga sahat angka na uli na denggan, raja nami, sahat ma hita panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Dohonon nami ma songon na tua-tua, asa tu lubang ma satua, tu tanggar ma porik. Di juma pe ndang mahua, di jabu pe ndang mangkolit. Ima tutu. Dohonon nami songon na tua-tua muse. Asa andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nannang saur matua ma, Amangboru, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, Tulang, ima tutu. Asa juma na 17 ma tu juma na 18. Uli do nipinami, adong do, Amangboru, angka pangalualuan nami. Ima tutu. Asa tu hutor do, Amangboru, arga 50. Asa hutor na uli, husam na denggan do, Amangboru, da. Biasa i, Amangboru. Oke, oke, oke. Ida, Amangboru, jangan pernah berhati, Amangboru. Nasa pernah kamu. Nasa pernah tahu, Amangboru, da? Lengket kulit. Tapi macam orang sana, Amangboru. Jadi santabi da. Dang goin da sana, Amangboru. Memang ikut gandeng di mana, Amangboru? Buat mau sini, Amangboru, da? Langsung menaruh hamu. Na uli, Amang, na uli. Gua kata sama, Amangboru. Kata kamu mana? Dia bisa lu boras. Katong kamu joker orang keriang. Mangkatai ma hita sih, Amangboru. Olo, olo. Sian dia do kehiluatmu? Haroromu sian dia do? Sidikalang. Sian Sidikalang, di dia Sidikalang? Sumbul Pegagan. Sumbul Pegagan do, Amangboru. Berarti hita na ngali do hamu. Patut do marjeket hamu hape. Au pe par-Sidikalang do au. Makana marjeket au, na ngali do hutamuna on. Ale, sar do kabarita, Amangboru. Hatubuan ni kopi ninna hutamuna on, hatubuan ni jengkol. Molo na saon do sinaon, Amangboru, pasahatonmuna tu hami, maila do hami. Ale, ndang tarbaen ila, Amangboru. Buat mana Sinaga gua perhadak gua. Hubuat ma Sinaga, Amangboru, da. Ikut boru do. Ala na adong dalihan na tolu, Amangboru. Sama katai tadi enggak. Dalihan na tolu. Somba marhula-hula, elek marboru, manat mardongan tubu. Tolu do, Amangboru, masuk tu bagas. I do, Amangboru, tinggal dua nama, Amangboru. Nian maila do gabe viral, Amangboru, nane o. Ale, boha ba, mangkatai ma hita na denggan ate. Na uli, na uli. Uli. Hubuson ma tu tanggo-tanggo na bolon on ate. Tapi sok na uli, sok na denggan kan? Oh, Amangboru. Katong ham sok dijemput. Dijemput. Kamu nama apa? Kamu nama. Tadi hita mangkatai, Amangboru. Mula iberek halak nian hamu, Amangboru, uli do hamu. Ro tu huta nami on, denggan disambut hami. Alai, Amangboru, na hudokkon tu hamuna. Tambai hamu ma jo sinamot on, asa mangkatai hita na denggan. Putus. Iya. Tambai, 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 tambai. Karena pailahon, Amangboru. Molo hamu manambai, mana pailahon udah pitaho. Mula-mula, baik, baik, kata anak tong. Baik tong kata anak. Sinaga na hubuat masa. Ba, na uli ma, Amang raja nami. Sian hami angka pamoruonmuna, hami tambai pe, raja nami. Tambai hamu, unang gabe maila hasuhuton be nami. Na uli, na uli, raja nami. Kami natatahan katawan ko. Gabe ma, nga itambai hamu nangkin. Sadia tambai hamu nangkin on? 1.500.000 ma. 1.500.000. Nga godang nian i, Amangboru, angka na mora i. Alai molo hami angka na pungkuson, hurang do i. Tambai hamu do iba nai. Bae, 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 bae. Wih, iya, pecah mungkin ini. Tambai ba. Pakai orang jong pecah. Ah, on ma sian hami, on ma nama. Na adong sian hami, on pe na baru mamana dope. I do. Ikan mas. Sian Tao Toba. Sian Tao Toba do i ba. Pasahat hamu. 500. On ma 500 nai. Berarti himpal ma 2 juta, Amangboru. Bagak do berek hamu parumaenmuna i, ima boru nami. Bagak, mansai bagak. Di dia ma alai pajumpa? Di Medan, di angkot inna. Di angkot inna. Molo parumaen nami jolma na bagak do i. Jala helamuna i pe, anak nami, jolma na bagak do i. Amangboru da. Kata hita. Jadi asa tatutup. Ndang, ndang boi tutup, Amangboru, poda buka do. Baen hamu si tanggo-tanggo na bolon. Asa adong anak kabar baritan on. Ai dia hamu namanya borat sian Tao Toba. Adong anak. Na uli, raja nami. Mangkatai ma hita ate. Ai andigan do molo songon bona ni ulaonta, tanggal piga do, bulan piga do? Alani corona on, Amangboru, ndang binoto mandokkon tempat i dia. I dia do hita marpesta? Ba, Sidikalang do. Sidikalang ma, di Sumbul Pegagan, Sumbul Pegagan. Jadi maruning-uningan do hita, margondang do. Margondang do tong, raja nami. Molo huberek pargondang, baen hamu jo jogetmu, songon dia jogetmuna biasa. Anak so boto marjoget, anak nai, boru nai do na boto marjoget. I do. Molo na huboto do ba, hamu angka donganku, Sidikalang, angka parjoget do luhut. Jadi ima, Amangboru. Asa hututup ma angka. Ndang, molo joget do biasa do i. Asa hututup, Amangboru, da. Dia hamu boru nami. Kira hamu hepeng on. Oh, ini teratur. Molo pas, pas dok hamu, molo lobi jalo hamu sian amangboruta. Pas do. Pas. 3 juta ma on. 2 juta, 2 juta. 2 juta, ndang adong lobina. 2.001.000. 2.001.000. Pas do pangidoan nami, 2.001.000. Dia hamu jo ijurmuna i. Pas do, Amangboru. Pas do, Amangboru. Jadi nga sah be sinamot ni boru nami ate.